Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai je brouh PAN card kma ye tongnai rao, PAN card tongphi pho no skang chini yo already PAN card snampai pho no, PAN card taoh wo brao ni loge yo kroi ba nrao ni loge yo kroi, nrao ni PAN card kma ye thanng ha, akhe nrao nrao ni PAN card number pho no si ya, akhe tre nrao ni PAN card bai mobile number link tongmo, abo ma mobile number pho no nrao ni loge yo kroi kha khe ye ong ye thanng ha. Khe abo dei khe ong ha sing khe, nrao brekhe ye nrao ni PAN card number no sraha ni bsing yo tuikhouh ye lamai nai, nrao ni PAN card number bsa ong thanng ha, abo joto suh rao no nrao sraha ni bsing yo brekhe ye rtuhkhouh ye la nai, abo joto suh ni process rao no ang nrao no tini bo video pah ha srai srai khe Kaubru bai sapai khnari nai. Hing khe tre baha brouh khe tma khe phi, baha brouh khe nrao bodei khe khenai rao pho no tongphi ou. Nrao ni PAN card skang wo already snampai ha, nrao ni mmung wo PAN card already nrao snampai ha. Snampai phi pho no nrao tma khe phi, nrao ni PAN card number abo je skang wo snammo nrao ni PAN card abo kma ye thanng ha kau wo, abo dei khe kma ye thanng khe nrao tma khe, tre waiha nrao PAN card kta khe ye snam ri ye hoih ou. Khe abo dei khe ye ong ye tong ha sing khe nrao abo dei khe khe tong ni nang ya, nrao ni PAN card nrao waiha snampai ha sing khe, tre waiha kta khe ye nrao snam ri ye tong ni nang ya. Nrao ni PAN card number kma ye nrao PAN card number si ya thanng ha, abo dei khe ye ong ha sing khe nrao sraha ni bsing yo nrao ni PAN card number no tuikhouh ye lamaimo ni lama tong ou. Khe abo rao le brekhe ye tini nrao no ang bo video pah ha sapai ye khnari nai. Nrao video no raisamo nching katha yang jora nai ye tong di khe tre channel no bo subscribe khe kho ye ta sing khe, subscribe khe ri di, tre bodei information kaham kaham nrao buskang pho nuhsao khe mai nai ni baoh panda wo. Hing khe phai di taoh wo chung salai ye naigra na. Chung chini PAN card skang chini yo snampaimo tong ha, chini PAN card pho no tongpai ha, himba arpho chini PAN card taoh wo kma ye thanng ha, ba nrao ni PAN card kma ye thanng ha. Abo dei khe kma ye thanng ha sing khe nrao tma khe yag nai, brekhe nrao ni PAN card number no rtuhkhouh ye la nai abo ni process no. Hing khe chung boro wo nrao bodei khe ye baha baha brouh longmai ou, PAN card krai ye thanng ha ba kma ye thanng ha ong thanng khe, nrao PAN card number pho no si ya, akhe nrao ni PAN card bai mobile number je link tongmo, abo ma mobile number pho no nrao taoh wo use khe ya khe ong ye thanng ha, ba nrao ni mobile abo number pho no kroi kha ong ye thanng ha. Khe abo dei khe ong ha sing khe nrao nrao ni PAN card number no brekhe ye rtuhkhouh ye la nai, abo no taoh wo nrao no sa khnari nai. Khe abo no khe yag nai ni baoh panda wo nrao gbangma process khe tong ni nang ya, bethe samung klai se. Abo khe brekhe khe yag nai hing khe, taoh wo nrao no boro wo number ri ye ri nai, bo ma number wo nrao call ma khe nai, bo toll free number se, nrao ni sim wo balance kroi pho call hah wo bo ma number wo nrao free yo khe ye kauma salai mai nai. Khe abo number wo khe buktima hing khe nrao abo screen no nai nuh khna, 1800 180 1961. Bo ma khe Income Tax Department ni helpline number se, bo ma helpline number wo nrao call khe ye, jepho pho nrao, jepho sal ni bsing yo call khe di, office time wo nrao call khe di, office time ni jora wo, hor rao wo nrao joha ni call khe khe, pah somoi yo nrao ni call brao lasao yang nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao phuaing ching yo, phuaing ni dain 10ma ching yo, sarui ni dain 6ma ni, bo ni bsing yo nrao call khe khe cha nai. Khe nrao sal wo call khe ye brao bai kauma salai mai ou. Khe boro nrao English, Hindi bo kau keni mai ni nang nai. English, Hindi bo kau ni bsing yo nrao je buktima bai nrao kaham khe ye nrao samai, buktima kau no nrao comfortable ong, abo ma bai nrao kauma salai mai nai. English kaham khe mchi khe English bai salai mai nai, Hindi kaham khe mchi khebu Hindi bai salai mai nai. Hing khe ong ya khebu nrao shortcut number 1961, 1961, bo ma number wo pho nrao call khe mai ou. Khe bo ma number wo call khe ye masuh khaukchui ha sing khe ba call rao hah ya ha sing khe nrao full number stao ye ri di, time pho je sapai ye rimo, 1800 180 1961. Boro nrao call khe khe brao phone rom song nai, call receive khe khe aboro brao nrao no sung nai, nrao ni details sung nai, aboro nrao details nrao paha kare khe sapai ye ri di, nrao ni mmung, mpha ni mmung, akhe nrao ni date of birth, akhe nrao ni mobile number, je nrao ni mobile number kma thanngmo, abo ma, bo se nrao pau thanng khe mobile number le nrao samai ya pho no kau kroi nai, bo se abo tre je sungmo details, abo no nrao kaham khe ye sapai ye ri ni nang nai. Khe abo dei khe nrao sapai ye ri ya sing khe, kathaoh phuh khe nrao paha details brao verify khe pai phuh ni yakgu khe, nrao ni PAN card number loge loge no brao nrao no sa ye ri nai, nrao abo no note khe ye laruh di. Hing khe nrao ni PAN card number maikhouh pai ya sing khe nrao online dei khe ye nrao ni PAN no tre waiha nrao cha ye lamaimo ni lama tong ou, post office dei khe ye. Hing khe mobile number link tongmo se nrao thing yo loge tongmi ha sing khebu nrao loge loge online dei khe pho no tuikhouh ye lamai ou abo nrao ni PAN card number no. Bo se arpho nrao ni PAN card number si ya tha sing khe, jeta wo sa ye rimo dei khe nrao PAN card number no skang tuikhouh ye lagra ni nang nai. Hing khe boro tre thai kau ang samchumo tongphi ou, abo khe tma hing khe, baha brouh khe bodei khe khenai rao pho tongphi ou, PAN card skang wo already snampai ha, sasaoh ni mmung wo PAN card snampai ha, PAN card snampai phi pho no abo PAN card bini kma de thanng ha ba masuh de ong thanng ha, abo dei khe ye ong thanng sing khe, tma khe phi ba brouh khe, tre waiha thanng ye, dukan wo thanng ye, tre waiha PAN card ta snam ri ye hoih ou. Hing khe yakgu khe tma thanai ha, bini mmung wo PAN card kenoi khe ye ka ye thanng ou. Hing khe nrao abo dei khe khe tongnai nang ya, nrao ni PAN card waiha snam pai ha sing khe, nrao ni PAN card je waiha snammo, abo ma PAN card no nrao permanently use khe naima choung di, tma mi hing khe brouh keha ni le PAN card le keha se ong yag nai. PAN card keha ni bara tong ha sing khe nrao penalty pho no ma sumaimo tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao PAN card keha use khe di, brouh keha mo dei yo PAN card keha use khe ha sing khe nrao ni baoh panda wo kaham ong nai. Hing khe bodei khe PAN card rao ma rao kma thanng khe je time pho sapai rimo, nrao ni PAN card number tuikhouh ri la di, 1961 wo call khe ye, aro wo call khe nrao ni PAN card number maikhouh pai khe nrao online dei khe pho no lakhouh mai ou, nrao ni mobile number link tong ha sing khe. Hing khe abo ni khuiphi ye pho nrao basu process no si ya, si ya ma ni khe nrao PAN card keha kma thanng ha khe tre keha kta snam ri phi ye hoih ha. Khe abo dei khe snam ri phi hoih phi pho no nrao bodei khe khe mai ou. Nrao ni PAN card no je skang wo kma thanng ha sing khe, abo skang wo kma thanngmo number no nrao abo no skang surrender khe di. Abo no surrender khe ye abo no pah ha block khe pai khe, abo ni yakgu nrao PAN card kta tre keha snam ye la di. Khe abo dei khe khe ha sing khe nrao ni future wo, nrao ni aboi so wo, nrao ni PAN card ni baoh ye PAN card no tui ye nrao ni maha pho no khaukchimo kroi ong nai. Khe bo joto suh kauma rao no ang nrao no sisa information ri mchumo le, khe abo ni baoh panda wo nrao bo information no tui ye nrao brekhe ma tong ya ha, nrao ni je gothe yagmo nrao comments dei khe siri di. Akhe tre nrao basu ang kau saphaimo rao ni bsing yo mchisouh ya khe ongmo rao ta sing khe nrao comments box wo comments dei khe ye nrao no sungmai nai. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao bo video no chaya sing khe like khe di, khe tre channel no subscribe khe ni ta pho di, tre bodei buskang wo pho nrao video kaham kaham bsaoh phimai ni baoh panda wo. Khe chung chimalai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nchi kathaoh yang jora nai tongmo baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.